บุญที่พึ่ง บุญเป็นนำพาไปพบสิ่งดีๆ บุญเกิดขึ้นสามทาง ทางทาน ศีล ภาวนา ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี ถวายวัดทุ่งป่าเก็ด ตำบลหนองหาร อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ในวันพุธที่ 5 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 นี้ สามารถทำบุญผ่านธนาคารกรุงไทย ชื่อวัดทุ่งป่าเก็ด เลขบัญชี 375 074 7407 หรือสอบถามที่เจ้าอาวาส 063 163 9950 ปัจจัยทั้งหมดเพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินหน้าวัดที่ยังค้างอยู่ 900,000 บาทถ้วน เพื่อเป็นพุทธบูชาให้ทานที่ดิน จะได้ความมั่นคงตลอดกาล โชคอยู่ที่การแสวงหา วาสนาอยู่ที่การกระทำ ต่อไปขอเชิญรับฟังรายการธรรมะยามบ่าย จากพระครูไพศาลสุตากร วัดทุ่งป่าเก็ด หนองหารสันทรายได้แล้ว ณ บัดนี้ บุญที่พึ่ง ขอยกมือ 10 นิ้ว กราบนอบน้อม วันทาอภิวาท น้อมระลึกถึง ยังพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้แสวงหาซึ่งประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ขอนอบน้อมยังพระธรรมคำสอน ในศาสนานี้ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสแสดงไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมระลึกถึงยังพระสงฆ์สาวกหมู่ใหญ่ ผู้มีทิฏฐิอันหมดจดและงดงาม โดยเสียงกล่าวของข้าพเจ้า และขอถวายความเคารพ นบนอบน้อมไหว้สามายังครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระ พระภิกษุสงฆ์สามเณร พระสังฆาธิการทรงสมณศักดิ์ บัณฑิตนักปราชญ์ ท่านผู้มีความรู้ ทุกรูป ทุกตน ทุกองค์ มาด้วยความเคารพ และขอเจริญสุขเจริญธรรม มายังศรัทธาญาติโยม อันมีป้อหม่อนแม่หม่อน ป้ออุ๊ย แม่อุ๊ย ปี้ป้าน้าอา ท่านผู้ฟังผู้มีบุญทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังธรรมะยามบ่าย ทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนา และจริยธรรมจังหวัดเชียงใหม่ 96 เมกะเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาบ่าย 3 ถึง 4 โมง พบปะเสียงของตนตั๋ว อาตมาภาพ พระครูไพศาลสุตากร เจ้าอาวาสวัดทุ่งป่าเก็ด ตำบลหนองหาร อำเภอสันทราย พร้อมโดยผู้รับชมและรับฟังทางเฟซบุ๊ก โดยการส่งลิงก์สัญญาณไป ณ อาคารสุเทพสุพรหม คฤหัสถ์ชาข้างหอพญามังราย ใจกลางเมืองเชียงใหม่ แล้วเจ้าหน้าที่ก็ส่งลิงก์ขึ้นยังวัดพระธาตุดอยสุเทพ ตางท่านพระอาจารย์ พระมหาประสิทธิ์ประสาทธิโก ผู้ มีความมุ่งมั่นในการเผยแผ่ ได้มีส่วนในส่งเคาะลิงก์และส่งสัญญาณไปถึงยังโยมป้อโยมแม่ ท่านผู้ฟังที่อยู่ตางบ้าน และขออนุโมทนากับผู้อำนวยการใจ ดี ป้อครูวันรบ นามวงศ์พรหม ที่ได้หื้อตนตั๋วอาตมาภาพ ได้มาสนทนาธรรม ได้อู้จ๋ากับโยมป้อโยมแม่ท่านผู้ฟัง นี่ก็คือเป๋นภาระและหน้าตี้ของพุทธบุตร ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ออกในนามคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ และในนามคณะสงฆ์อำเภอสันทราย โดยมีหลวงป้อท่านพระครูกุศลธรรมวิชัย เจ้าคณะอำเภอสันทราย ผู้เอาใจใส่ในการเผยแผ่ มาด้วยดีตลอด ขอถวายความเคารพมา ณ โอกาสนี้ตวย โยมป้อโยมแม่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ช่วงนี้ก็เป๋นช่วงฤดูออกพรรษา วันนี้ก็เป๋นวันตี้ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 สิ่งตี้คนเฮานั้นจะหันสิ่งตี้มีความคล้ายคลึงกั๋น แต่มีความแตกต่างกั๋น ก็หมายถึงกำว่าวันเวลา วันนี้ก็มี 24 ชั่วโมง วันพรุ่งนี้ก็มี 24 ชั่วโมง แต่เวลา ของคนเฮานั้นมันมีความแตกต่างกั๋น วันนี้เฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อนาคตตางหน้าเฮาบ่สามารถตี้จะฮู้ได้ว่าโรคภัยไข้เจ็บจะเข้ามาเบียดเบียน และเฮาจะมีลมหายใจ๋ มีโอกาสตี้เฮาจะได้ฟังน้ำฟังธรรมมากน้อยขนาดไหน ก๋านฟังธรรม หลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ก่อหื้อเกิดแห่งกำว่า ในความกึ๊ดใหม่ ๆ และได้มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในก๋านแก้ไขปัญหาชีวิตของคนเฮา เพราะว่าในชีวิตนี้โยมป้อโยมแม่ คนเฮานั้นเกิดมาเฮาก็ต้องศึกษา ศึกษาในตี้นี้ ก็หมายถึงกำว่าศึกษาธรรมชาติ ศึกษาในความเป๋นไป เพื่อตี้จะหันแห่งความจริง เหมือนดังพระพุทธองค์ได้ตรัสธรรมเกี่ยวกับสติปัฏฐานสี่ เพื่ออะหยังเล่า เพื่อเฮาหันความจริงแล้วเฮาจะได้ ปลงสังขาร และเฮาจะได้วางแห่งกิเลส บ่หื้อมันหนักอกหนักใจ๋ ในก๋านดำเนินชีวิตของคนเฮา นั้นก็คือความยึดมั่นถือมั่นของคนเฮานี้เอง โยมป้อโยมแม่ท่านผู้ฟัง ก่อนตี้จะเข้าสู่รายก๋าน วันนี้ก็ขออนุโมทนากับแม่วรี เกษมพันธ์ตวย ตี้ได้มาทำบุญถวายภัตตาหารจังหันเจ้า ก็ขออนุโมทนา แล้ววันตี้ 5 เดือนพฤศจิกายน ตางวัดทุ่งป่าเก็ดนั้น ก็มีกฐินสามัคคี วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมแม่สุพิชยา สายคำ บ้านสันทรายหลวง พร้อมด้วยยายจันดี ปีแก้ว บ้านสันทรายหลวง ได้ร่วมทำบุญจตุปัจจัยท่านละ 100 บุญญาบารมี ทำเต๊อะ ทำเต้าตี้เฮาทำได้ ทำเต้าตี้เฮาเต๋มใจ๋ ตี้เฮานั้นจะกระทำได้ นี่ก็เป๋นสิ่งตี้บุคคลเฮาจะหันได้ว่า ก๋านทาน ก๋านหื้อ ก๋านแบ่งปั๋น มันเป๋นกระจายเสียซึ่งความตระหนี่ ออกจากจิตจากใจ๋ของบุคคลเฮา วัดวาอาราม ในบ้านของเฮานั้น มีความเจริญเติบโต ขึ้นได้ก็เพราะว่ามีศรัทธาญาติโยมคอยอุปถัมภ์อุปถาก สร้างวัดสร้างวา ในแต่ละท้องถิ่น เฮาก็จะหันได้ว่า ถ้าบ่มีศรัทธาแล้ว ก็บ่สามารถตี้จะทำสิ่งใดนั้นได้ ศรัทธาในตี้นี้ ก็จะต้องประกอบไปด้วยปัญญา อันมีสติคอยประคับประคองนั้นเกิดขึ้น ก็จะทำหื้อเฮานั้นทำแล้ว จะมีคุณค่า มีความอิ่มอกอิ่มใจ๋ กับต๋นตั๋วของคนเฮา ก๋านทำบุญนั้นศรัทธาญาติโยมตังหลาย เฮาอย่าถือว่าเป๋นความจ๋ำเป๋น หรือว่าเป๋นภาระ ถ้าเฮาทำเต้าตี้เฮาทำได้ ถ้าเฮามีน้อย ก็เฮาพอประมาณ ถ้าเฮามีมาก เฮาก็ ทำมาก ต๋ามสมฐานะและสมควร ก๋านทำทานนั้น มันก็ก่อหื้อเกิดแห่งพลังแห่งความสามัคคีธรรมนั้นเกิดขึ้น ทรัพย์สินเงินทอง วัดวาอาราม ตี้เฮามีก๋านบูรณะปฏิสังขรณ์ จะสร้างวิหาร จะสร้างอุโบสถ สร้างกุฏิ สร้างห้องน้ำ สร้างโรงครัว มันก็มาจากปัจจัยศรัทธาญาติโยม สิ่งประก๋านต่อมานั้น สิ่งตี้สำคัญตี้สุดนั้นก็คือตี้ธรณีสงฆ์ โยมป้อโยมแม่ พื้นที่นั้นเป๋นสิ่งตี้สำคัญ ถ้าเฮาบ่มีพื้นที่แล้ว เฮาก็บ่สามารถตี้จะสร้างได้ ต๋นตั๋วของอาตมาภาพ ก็ได้มีความกึ๊ดว่า วัตถุสร้างภายหลังนั้นก็ได้ อยากจะซื้อตี้ดิน ตี้แถวหน้าวัดทุ่งป่าเก็ดนี้ ก่อหื้อเกิดแห่งความสำเร็จ ถ้ายังมีบุญ มีลมหายใจ๋อยู่ อาจจะได้สร้างสถานตี้ปฏิบัติธรรม อย่างกับวัดกับวาอื่นๆ เพราะว่าอยากจะสร้าง จะหื้อศรัทธาญาติโยมได้มาปฏิบัติธรรม นอน ได้มีสถานตี้นอน มีสถานตี้ปฏิบัติธรรม อันนี้ก็เป๋นสิ่งตี้เปิ้นฮ้องว่า วัตถุประสงค์ ความจิตตั้งจิตใจ๋มั่นของต๋นตั๋วของอาตมาเอง ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้เฮาก็จะมาอู้ศึกษาธรรมกั๋น เกี่ยวในกับเรื่องแห่งกำว่า พิษแห่งความโกรธ พิษแห่งความอิจฉาริษยานี้ โยมป้อโยมแม่ท่านผู้ฟังตังหลาย บางครั้งบางคราวคนเฮานั้นมีความอิจฉา ริษยาคนอื่น เฮาก็บ่ฮู้ว่า ครั้งใดจาติใดก็ต๋าม จาติปัจจุบันเฮาก็ต๋าม พระพุทธองค์บอกว่า นี้ก็คือเป๋นก๋รรมตี้ในสิ่งตี้จะก่อหื้อเกิด ส่งผลในภพหน้า บางคนศรัทธาญาติโยมตังหลาย เฮาจะหันได้ว่าบุคคลตี้เกิดมา แล้วก็มีแห่งกำว่าโรคผิวหนัง จะเป๋นแห่งกำว่ากากเกลื้อนก็ต๋าม หรือว่าเป๋นฝีอะหยังก็ต๋าม เป๋นตุ่มเป๋นต๋าก็ต๋าม บางครั้งบางคราวมันก็เพราะว่าเป๋นบุพกรรมนั้นเกิดขึ้น ตี้ตุ๊เจ้าในอู้ตี้นี้เนี่ย เปิ้นฮ้องว่าไฟแห่งริษยา มันเป๋นตั๋วก่อหื้อเกิดแห่งความอันตรายเถิงในวิถีแห่งจีวิตของคนเฮา พระพุทธองค์บอกว่า มันเถิงแม้เฮาจะตั้งใจ๋ มีเจตนามากน้อยขนาดไหน มันก็เป๋นก๋านกระทำตี้บ่ดี ก็คือเป๋นก๋ายทุจริต หรือว่าเป๋นสิ่งตี้บ่ควรกระทำ เปื้อจะหื้อ จีวิตจิตใจ๋ของคนเฮานั้นมีความบริสุทธิ์นั้นเกิดขึ้น ครั้งพระพุทธกาลนั้นจะได้อู้เถิงศรัทธาญาติโยมว่า ครั้งพระพุทธกาลต๋อนตี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้พร้อมโดยพระภิกษุสงฆ์สาวก ได้เสด็จกลับไปเมืองกรุงกบิลพัสดุ์ เปื้อตี้ไปโปรดยังพระประยูรญาติ อันมีพระบิดาคือพระเจ้าสุทโธทนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ซึ่ง จะมีพระอนุรุทธะ ซึ่งเป๋น เปิ้นฮ้องว่าเป๋นลูกผู้ปี้ผู้น้องขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วทีนี้พระอนุรุทธะนั้นก็มีน้องสาวอยู่คนนึ่ง ก็คือเจ้าหญิง โรหิณี ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เมื่อครั้งเสด็จไปเถิงยังกรุงกบิลพัสดุ์แล้ว ก็หันว่าพระประยูรญาติได้มาต้อนรับ ก็ด้วยแห่งคำว่าอนุรุทธะนั้น ก็มี อยู่ความผูกพันกับน้องสาวของตัวเอง เลยบ่หันน้องสาว ก็เลยถามหมู่ทหาร หรือว่าข้าทาสบริวารรับใจ๊ ถามว่าคนอื่นนั้นมาหมดหรือยัง หมู่ทหารนั้นก็บอกว่า มาพร้อมแล้ว ขาดแต่ยังเจ้าหญิงโรหิณี พระอนุรุทธะนั้นก็ถามไปว่า ทำไมเธอถึงบ่ออกมา พระประยูรญาตินั้นก็บอกว่า องค์หญิงนั้นคงจะอาย อายเรื่องอะหยัง มันจะควรดีอายกะ อายเรื่องอะหยัง หมู่ทหารนั้นก็บอกว่า องค์หญิงนั้นเป๋นแผลพุพอง เป๋นตุ่มเป๋นต๋าเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย นางก็เลยเกิดความกั๋วอาย ต่อยังญาติตังหลาย ก็เลยบ่ได้เสด็จมาเฝ้ายัง เปิ้นฮ้องว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พุทธะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย พระอนุรุทธะนั้นก็ได้ ไปบอกหื้อกับทหารว่า ปานางนั้นมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านั้น ศรัทธาญาติโยมตังหลาย และก็เป๋นสิ่งตี้จะหันได้ว่า โดยความเป๋นเจ้าหญิงนั้น นางก็มาโดยแห่งความบางครั้งบางคราวก็มา ได้มาบอกว่า อ้ายตั๋วก็มา อ้ายตุ๊ตั๋วก็มา ตั๋วก็บ่ไปกาอี้เนาะ แล้วก็ทีนี้เนี่ย องค์หญิงนั้นก็ได้เสด็จมา พระอนุรุทธะก็หันประก๋านเช่นนั้นว่า โอ้ นี่หื้อตั๋วคงจะเป๋นบุพกรรม เลยบอกหื้อองค์หญิงโรหิณี บอกว่าต๋อนนั้นเนี่ย เปิ้นก็ได้สร้างตี้พักนิโครธาราม แล้วก็บอกว่าหื้อนางองค์หญิงโรหิณีนี้ได้เป๋นเจ้าภาพสร้างโรงครัวหรือว่าโรงฉัน หื้อกับพระภิกษุสงฆ์นั้นเกิดขึ้น ก็คืออยู่สองชั้นตวยกั๋น แล้วก็บอกหื้อนางโรหิณีนั้น ว่าหื้อหมั่นเพี้ยวปัดกวาดเช็ดถูอยู่เสมอๆ นั้นเกิดขึ้น ศรัทธาญาติโยมตังหลาย นางก็ได้ทำประก๋านเช่นนั้น ได้หื้อตกลงได้หื้อช่างนั้นแป๋งหอฉันอันยังสรรพเสร็จเรียบร้อย และนางก็ดูบริเวณแห่งโรงฉันนั้นเป๋นอย่างดี ได้อุปถัมภ์อุปัฏฐากยังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดพระอัครสาวก ตังหลาย พร้อมพระภิกษุสงฆ์ตี้ได้มาเถิงยังกรุงกบิลพัสดุ์นั้น นางก็ได้ทำประก๋านเช่นนั้นเป๋นวันเป๋นคืน ได้กาลเวลานั้นผ่านไป นางก็หายจากก๋ายเป๋นโรคเรื้อน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ในสิ่งเหล่านี้เนี่ย พระอนุรุทธะก็ได้หันแล้วก็ปานางเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ได้ไปถวายบังคม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โอ้ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย พระอนุรุทธะว่า น้องสาวของข้าพเจ้านี้เป๋นโรคเรื้อนเพราะเหตุอะหยัง พระพุทธองค์ว่า นี่มันก็เป๋นเพราะว่าบุพกรรมในอดีตชาติขององค์หญิงโรหิณีเนี่ย ผู้นี้เนี่ย ในอดีตชาตินางเกิด ในเมืองพาราณสี และก็ได้เป๋นมเหสี และก็ได้ไปมีความอิจฉากับนางฟ้อน นางฟ้อนรำ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เมื่อเกิดแห่งความอิจฉาว่านักฟ้อนนั้นมีความสดใส งดงาม กลัวพระสวามีของตัวเองจะไปลุ่มหลงนั้นเกิดขึ้น หันว่าเปิ้นนั้นเด่นกว่า ดีกว่า งามกว่า ก็เลยเกิดแห่งความอิจฉานั้นเกิดขึ้น นางก็เลยไปเอา เปิ้นฮ้องว่า หมามุ้ยเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ซึ่งมันมี เอาหื้อคนรับใจ๊เอาหมามุ้ยนั้นเข้าไปผูกยังตี้นอน ไปผูกยังเครื่องประดับประดาของสาวนักฟ้อนผู้นั้น ทีนี้สาวนักฟ้อนนางรำผู้นั้นก็ได้ไปนอนและใส่เครื่องประดับต่างๆ นานา มันก็เกิดความคัน เก๋าไปแล้วก็เกิดแห่งความเป๋นแผลนั้นเกิดขึ้น นี่แหละคือเป๋นบุพกรรม เพราะแห่งความริษยา เพราะว่า หันเปิ้นดีกว่า หันเปิ้นงามกว่า หันเปิ้นเด่นกว่า ฉะนั้นศรัทธาญาติโยมตังหลาย ในเรื่องนี้เนี่ย ตี้ลูกตุ๊ได้เอามาอู้หื้อฟัง ก็เพราะว่าบางครั้งบางคราวคนเฮานั้นเกิดแห่งไฟอิจฉาริษยาบุคคลอื่น ถ้าก๋านไฟอิจฉาริษยาของบุคคลอื่นนั้น ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มันเป๋นสิ่งตี้ก่อหื้อเกิดแห่งความขุ่นเคืองในจิตใจ๋ของบุคคลเฮา บางครั้งบางคราวเฮาบ่ถูกชะโลก และเฮาก็ไปกลั่นแกล้งเปิ้น เถิงเฮากลั่นแกล้งเปิ้น นั้นก็คือเฮาได้มีเจตนาตี้ลงมือทำแล้ว แล้วก๋านกระทำลงไปแล้ว มันก็จะมี จิตใจ๋ของบุคคลเฮานี้มันก็จะบันทึกในก๋านกระทำนั้นเกิดขึ้น เมื่อเฮากระทำแล้ว มันก็จะส่งผลหื้อจิตใจ๋ของเฮานั้นมีแต่ความขุ่นมัว เป๋นไฟเผาลนในจิตในใจ๋ของบุคคลเฮา ฉะนั้นก็ขอหื้อโยมป้อโยมแม่ระมัดระวังกั๋น แล้วก็มาลวดในอู้แห่งกำว่า สิ่งตี้ก่อหื้อเกิดคนเฮานั้นเกิดแห่งความริษยาต่างๆ นานา ก็ตี้มันเป๋นไฟขุ่นเคือง เพราะว่าคนเฮานั้นมันมีแห่งกำว่าอุปาทาน อุปาทานในตี้นี้มันก็มีอยู่สี่ประก๋านด้วยกั๋น ก็นึ่ง ก็มีแห่งกำว่าทิฏฐิอุปาทาน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย กามุปาทาน ทิฏฐุปาทาน สีลัพพตานุมาส แล้ว เป๋นสิ่งตี้อัตตภาวาทุมาปาทาน หรือว่าเฮาอู้กั๋นง่ายๆ ก็คือกามุปาทาน ทิฏฐุปาทาน สีลัพพตุปาทาน อัตตภาวาทุปาทาน หมายเถิงกำว่าปาทาน ปาทานตั๋วในตี้นี้ก็คืออุปาทานนั้นเอง ก็คือความยึดมั่นถือมั่น วันนี้ก็จะมาอู้ในเรื่องแห่งกำว่าทิฏฐุปาทาน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ทิฏฐุปาทานนั้นก็คือความเห็น ความเห็น ตี้เฮาไปในความยึดมั่นถือมั่นว่า คนเฮานั้นมี ศรัทธาญาติโยมตังหลาย บางคนก็ได้ร่ำเรียนเฮียนหนังสือจ๋นเป๋นด็อกเตอร์ หรือว่ามีก๋านจบศึกษาแล้วหลงใหล ตั๋วเองว่าเป๋นบัณฑิต มีความฉลาดหลักแหลมกว่าบุคคลอื่น อันนี้ก็คือเป๋นบุคคลตี้มีแห่งกำว่าทิฏฐุปาทาน ก็คือหมายเถิงกำว่า ถ้ามีบุคคลตี้มีความคิดเห็นขัดแย้ง เลย เป๋นสิ่งตี้จะหันได้ว่าเป๋นศัตรูตั๋วเองนั้นโดยอัตโนมัตินั้นเกิดขึ้น หมายเถิงว่าความเอาความเห็นของตั๋วเองนั้นเป๋นใหญ่ แล้วก็ไปด้อยค่าบุคคลอื่น นี้เรียกว่าทิฏฐุปาทาน ในสิ่งเหล่านี้นั้นเฮา จะหันในสังคมอยู่มากหลาย โยมป้อโยมแม่ต้านผู้ฟังตังหลาย บุคคลตี้บ่เปิดกว้าง เป๋นบุคคลผู้นำตี้บ่เปิดกว้างแห่งความคิดเห็นของบุคคลอื่น บางครั้งบางคราวเอาความคิดของตั๋วเองนั้นเป๋นใหญ่ บางเตื้อบางหนนั้นศรัทธาญาติโยมตังหลาย จะเอาประก๋านเช่นนี้ มันก็เป๋นสิ่งตี้อันตรายมากตี้สุด แต่สิ่งตี้สำคัญคนเฮานั้น เฮาจะฮู้ไปเสียทุกเรื่อง ยกเว้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอันเป๋นสัพพัญญู แต่ผู้คนเฮานั้น สิ่งตี้เฮาฮู้ก็มีมาก สิ่งตี้เฮาบ่ฮู้ก็ยังมีหลาย บุคคลใดก็ต๋ามตี้มีแห่งกำว่ามีทิฏฐุปาทาน มีความยึดมั่นในความคิดเห็นของตั๋วเอง ว่าความคิดเห็นของตั๋วเองนั้นถูกต้องอยู่เสมอ และความคิดเห็นของบุคคลอื่นเป๋นความคิดเห็นตี้ผิด อันนี้ก็เป๋นสิ่งตี้อันตรายนั้นเกิดขึ้น ฉะนั้นศรัทธาญาติโยมตังหลาย ในวันนี้ก็ได้อู้ได้จ๋าเกี่ยวกับกำว่า ความยึดมั่นถือมั่น และความยึดมั่นถือมั่นในตี้นี้มันมาจากไหนเล่า มันก็จะมาจากในแห่งกำว่า ความเจื้อได้ว่าตั๋วเองเป๋นคนเก่ง แล้วมองบุคคลอื่นนั้นเป๋นคนโง่ นี้แหละเป๋นอันตรายมากตี้สุด ในแห่งกำว่า ทิฏฐุปาทาน ต่อมาศรัทธาญาติโยมตังหลาย กามุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องกาม กามในตี้นี้บ่ใจ้เถิงเรื่องแห่งความใคร่ บ่ใจ้เฉพาะเรื่องแห่งความใคร่ แต่อู้ไปเถิงในแห่งกำว่า สิ่งตี้มันเป๋นกิเลสตี้มันเป๋นกาม กามในตี้นี้ก็หมายเถิงกำว่ารูปเสียงกลิ่นรส ความสัมผัสต่างๆนานา นี้เป๋นสิ่งตี้บุคคลเฮานั้น เฮาเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป๋นต๋นตั๋วของเฮาและของเฮา บางครั้งบางคราว โยมป้อโยมแม่เฮาก็ลองดูมาสังเกตว่า อย่างกับร่างก๋ายในชีวิตต๋นตั๋วของเฮานี้เนี่ย เฮามีพละก๋ำลัง เฮาก็หลงใหลว่านี้ตั๋วของเฮา นี้ใผมาแตะต้อง เฮาก็จะมีก๋านสัมผัสนั้นตอบ ใผมาด่าเฮา ถ้าเฮาบ่เรียนฮู้ เฮาก็จะด่าตอบ เมื่อด่าตอบไปแล้ว มันก็ก่อหื้อเกิดแห่งความกระทบกระทั่ง เกิดความบาดหมางกั๋นเกิดขึ้น เพราะเหตุแห่งกำว่าเขาด่าเฮา และเฮาไปหลงว่าเฮานั้นมีอัตตาเกิดขึ้น มีตั๋วมีต๋น ถ้าเฮามองดูลงไปจริงๆ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มันบ่ใจ้ของเฮา เถิงเฮาจะฮักแสนฮัก เถิงเฮาจะบำรุงบำเรอมันมากมายขนาดไหนก็ต๋าม ทุกอย่างบนโลกใบนี้ มันเป๋นของตี้สมมุติและใจ๊ชั่วคราวเต้าอั้น อย่างกับร่างก๋ายของคนเฮาเนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย แต๊ตี้จริงมันเป๋นรูป แต่ตี้เฮามีความฮู้สึกอย่างหยัง ก็เพราะว่าเฮามีกระบวนก๋านตี้ทำหื้อเฮาเกิดแห่งความฮู้สึก ก็คือก๋องแห่งเวทนา ก๋องแห่งสัญญา ก๋องแห่งสังขาร ก๋องแห่งวิญญาณ นั้นเกิดขึ้น เมื่อเฮาเกิดประก๋านเช่นนี้แล้ว เฮาก็ไปหลงยึดว่ามันเป๋นต๋นตั๋วของเฮา เฮาผ่อร่างก๋ายของเฮานั้น โยมป้อโยมแม่ท่านผู้ฟัง ผ่อร่างก๋ายของคนเฮาน่ะ ถ้ามันเป๋นของเฮา เฮาก็ต้องบ่ต้องต๋าย เฮาก็บ่ต้องแก่ เฮาก็สามารถตี้จะสั่งมันได้ แต่ร่างก๋ายของสังขารของคนเฮาเนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มันก็เป๋นรังแห่งโรคชนิดนึ่ง ตี้มันมี เปิ้นฮ้องว่า ในร่างก๋ายของคนเฮาเนี่ย มีเจื๊อโรคต่างๆ นานา อยู่ในร่างก๋ายของคนเฮา เฮาก็ลองดูไปสังเกตว่า เวลาเฮาจะเดินตางไปตี้ไหนไก๋ๆ ไปต่างประเทศ บางครั้งบางคราวเปิ้นก็มีเครื่องตี้ตรวจวัดและจับ เพราะว่าจะมีเจื๊อร้าย ติดมาก่อ อย่างใดมาก่อ นี่แหละเป๋นสิ่งตี้บุคคลเฮานั้นก็จะหันได้ และเฮาผ่อสังขารร่างก๋ายของคนเฮาเนี่ย เฮาหล่อเลี้ยงมันมาอยู่มากมาย แต่ร่างก๋ายเนี่ยมันก็บ่ภักดี ต๋อนสุดท้ายปาหื้อเฮาชราและแก่ และมีความเจ็บป่วยเมื่อยไข้ติดต๋ามมา และก็ทำหื้อความร่างก๋ายของคนเฮานี้เกิดแห่งความชำรุดและทรุดโทรม และใจ๊ก๋านบ่ได้ เมื่อใจ๊ก๋านบ่ได้แล้ว จิตของคนเฮานั้นก็ออกจากร่าง ไปเกิดตันทีตันใด แม้ร่างก๋ายของคนเฮานี้จะฮักแสนฮักอย่างใดก็ต๋าม เฮาก็ยังเอาทิ้งไว้อยู่บนโลกใบนี้ มันก็บ่สามารถตี้จะติดต๋ามต๋นตั๋วของเฮานั้นไปได้ นี่โยมป้อโยมแม่ฮับฟังและเข้าใจ๋ แห่งกำว่า กาม หรือว่ากามุปาทาน กามในตี้นี้จะเป๋นรูปก็ต๋าม เฮาจะหันดูแห่งกำว่ารูปสวยงาม ถ้ามันมีความสวยงาม มันมีราคาแปงปานใดก็ต๋าม เฮาจะหาเอาเงินเอาตอง เพื่อตี้จะไปแลกมันมาหื้อได้ บางครั้งบางคราวเฮาจะหันได้ว่า รถหรู หรือเฮาหันบ้านหันจองบุคคลอื่น หันเปิ้นว่าเปิ้นอยู่แล้วอย่างมีความสุข แต่บ้านเฮาเป๋นตูบมุงต๋อง ถามว่าตูบมุงต๋องกับบ้านหลังใหญ่ ใผจะมีความสุขมากกว่ากั๋น ถ้าเฮาฮู้จักแห่งกำว่าพอใจ๋ พอใจ๋ในความเป๋นอยู่ของคนเฮา แต่คนเฮานั้นก็มีอาหารก๋านกิ๋น มันก็หล่อเลี้ยงชีวิตของคนเฮาเหมือนกั๋น บ้านเปิ้นหลังใหญ่ ถามว่ามีความสุขหรือไม่ ถ้าบ่เผี้ยวบ่ปัดบ่กวาด มันก็บ่มีความสุข บ้านเฮาหลังน้อย เฮาผ่อดูแลง่ายสะดวกสบาย ถ้าเฮาบ่เอาแห่งกำว่าเฟอร์นิเจอร์อย่างมาไว้มากมาย โยมป้อโยมแม่ อันนี้ก็เป๋นสิ่งตี้บุคคลเฮานั้นจะหันได้ว่า นี้ล่ะเป๋นสิ่งตี้เฮาหื้อพอใจ๋ในตั๋วของเฮาเต้าตี้เฮามีนั้นได้ เฮาก็บ่ต้องไปแข่งขันกับใผ ตลอดเถิงเสียงก็ต๋ามโยมป้อโยมแม่ ใผพ่องตี้จอบ เสียงดุด่าว่ากล่าว ถ้าเป๋นเปิ้นฮ้องว่าเป๋นยุคคนสมัยในอดีต เถิงมาปัจจุบัน โยมป้อโยมแม่ก็คงจะบ่มีความโกรธเกิดขึ้น เวลาป้อแม่นั้นสั่งสอนบุบตี๋อะหยังก็ต๋าม แต่มา สมัยปัจจุบันศรัทธาญาติโยมตังหลาย เฮาว่าอะหยังน้อยนิดหน่อย มันก็แป๋งหน้างอคอหัก เข้ามาหาเฮา เข้ามานั่งก้ม แล้วก็บ่ผ่อหน้าผ่อต๋า ถ้าเป๋นสมัยตะก่อนนั้น คงจะบ่ได้ศรัทธาญาติโยมตังหลาย แล้วต่อมาคนเฮานั้นก็จอบฟังเสียง ตี้เป๋นเสียงแห่งกำว่านิ่มนวล เสียงไพเราะ เสียงตี้จับใจ๋ แต่บางครั้งบางคราว คนเฮาถ้าเฮามองก๋านผิวเผิน ถ้าเปิ้นอู้ม่วนจ๋าหวาน เฮาไปหลงคารมเปิ้น ถ้าเปิ้นอู้หมกม่วน อู้บ้านๆ บางครั้งบางคราว ถ้าเฮาฟังบ่ดี เฮาก็บอกว่าเป๋นมะนาวบ่มีน้ำ ถ้าเฮาดูพฤติกรรมไปโต ย เฮาก็หันว่า เขาก็เป๋นบุคคลตี้ปากร้ายใจ๋ดี อย่างนี้เป๋นต้น ต่อมาศรัทธาญาติโยมตังหลาย อาหารก๋านกิ๋นก็เชกเช่นเดียวกั๋น ฉะนั้นก็เป๋นสิ่งตี้โยมป้อโยมแม่ท่านผู้ฟังตี้ฮับฟังอยู่ก็เก็บพิจารณากั๋นไปตวยเนาะ เอาละ วันนี้ปอเหมาะสมกาลเวลา ผู้ติดต๋ามตางเฟซบุ๊ก มีน้าน้องคนเดิม เจริญพรเด้อโยมปี้ แม่ครูธัญญาฮับฟังอยู่ แล้ว นุชลีเนาะ สาธุเจ้า แล้วก็ตางมือถือ มีตางแม่หอมป่าซางเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันตี้ 23 นี้ สถานีวิทยุเปิ้นก็จะมีก๋านทำบุญ และมีก๋านบวงสรวงป้อพญาเม็งราย ใจ๋ก๋างเมืองเจียงใหม่ และก็มีก๋านทำบุญสถานีวิทยุ ใผจะไห้จะฮอมกั๋นก็ได้เด้อเนาะ ก็เพราะว่าวิทยุอยู่ได้ก็เพราะมีศรัทธาอุปถัมภ์อุปถาก ตุ๊เจ้าอู้ได้ก็เพราะมีศรัทธาฟัง ถ้าบ่มีโยมป้อโยมแม่ฟังกั๋นแล้ว มันก็อู้ไปบ่ฮู้ว่าใผฮับฟังพ่องเนาะ เอาต่อไปอู้กับป้อแหนเนาะ โยมป้อโยมแม่ท่านผู้ฟังเด้อ ช่วงนี้จะมีเทศกาลงานทานกฐิน ก็ไห้ฮอมต๋ามก๋ำลังของเฮา จะเป๋นวัดใก้บ้าน จะเป๋นวัดตี้เฮาฮู้จักกั๋นก็ต๋ามเนาะ ครับ แทบใต้เมตต๋าในเมตต๋าบารมีธรรม ท่านพระคุณเจ้า ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ ท่านเจ้าครับ เจ้า เอา วันนี้ อู้เรื่องอะหยังดีอะ ท่านเจ้าตั้งหัวข้อขึ้นครับ ท่านเจ้าครับ อู้เรื่องตุงกฐินไป อ๋อ ครับ ท่านพระคุณเจ้า มันจับอยู่ในช่วงเทศกาลกฐินพอดีเนาะ ท่านเจ้าเนาะ เจ้า สมสมัยกับบรรยากาศ ก่อนอื่นผมเก้ากระผมก็ขออนุญาตท่านเจ้าสัก 1 นาทีนะครับ ขอผายแผ่หน้าบุญกฐินนะครับ ท่านเจ้า เจ้า ท่านญาติธรรม กัลยาณมิตร กัลยาณธรรมทุกท่านนะครับ ซึ่งกระผมก็ได้มีโอกาสตี้บุญมาถึง เพราะว่าอนุสนธิสืบเนื่องว่าตี้วัดพระธาตุปู่ก่ำ ตำบลเวียงแหง อำเภอเจียงดาวนะครับ ซึ่งเป๋นวัดตี้บ่ค่อยมีศรัทธาครับ อยู่บนดอย น้อยๆ นะครับ เป๋นวัดตี้สัปปายะ เปิ้นเป๋นสำนักวิปัสสนา แล้วก็ผมมีโอกาสได้ไปทำบุญถวายระฆังเปิ้น ก็เลยได้สนทนากับท่านพระคุณเจ้า พอดีก็ถามว่า "ท่านพระคุณเจ้า ปี๋นี้มีกฐินตี้ไหน" ท่านพระคุณเจ้าก็ว่า "โอ้ ปี๋นี้บ่มีกฐิน" โอ้ ก็จะออกพรรษาละ เข้าก็ผมก็ว่า "โอ้ ท่านเจ้า ผมขอเป๋นกฐินหน้าบุญเนาะ เพื่อทนุบำรุง เพื่อจะซ่อมแซมพระธาตุดอยปู่ก่ำ อันเป๋นปูชนียสถานตี้สำคัญของวัด" ผมก็ได้ปวารณาว่าผมตานต๋ามอัตภาพท่านเจ้า เป๋นกฐินหน้าบุญ เพราะมีเวลา ตี้ตั้งกฐินเพียงเดือนเดียวเต้าอั้นนะครับ เพราะว่าออกพรรษามาจ๋นเถิงเดี๋ยวนี้เป๋ง ผมก็ได้ปวารณาไว้วันออกพรรษาว่า มันมีเวลาเพียงเดือนเดียว ก็บอกปี้บอกน้อง ญาติปี้น้องฮ่วมทำบุญตวยกั๋น นี่ก็บอกญาติธรรม ถ้ามีจิตกุศลเจตนาใค่กิ๋นฮ่วมตานฮ่วม เป๋นกฐินหน้าบุญนะครับ ต๋ามที่มาหาได้ บ่ได้ตั้งธงว่าได้ตะอั้นตะอี้ เพื่อหื้อเป๋นอานิสงส์กับท่านพระคุณเจ้า และเป๋นบุญเป๋นกุศลกับญาติธรรมนะครับ ซึ่งกฐินนี้เป๋นบุญตี้ได้บุญทั้งสองฝ่าย ท่านพระคุณเจ้าก็ได้อานิสงส์ของกฐิน ซึ่งพระพุทธเจ้า พระบรมศาสดา กับองค์กฐินที่ได้รับกฐินแล้วนะครับ ก็มีอานิสงส์ สามารถบอกกล่าวไปจาริกโดยบ่ต้องบอกกล่าว ฉันภัตตาหารภาครวมได้ เก็บอดิเรกจีวรได้ อันนี้เป๋นของพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งแตกต่างจากบุญอย่างอื่น แต่สำหรับศรัทธาญาติโยมตี้ตานนั้น ก็ได้บุญหลายประก๋าน ย่อมเป๋นตี้ฮักจากคนอื่น ย่อมมีสวรรค์เป๋นทางไป จิตใจ๋ย่อมเบิกบานนะครับ ได้ทนุบำรุงพระศาสนาไปโตย วันตี้ 25 ครับ ผมจะทำบุญตอดกฐินตี้วัดพระธาตุดอยปู่ก่ำ อำเภอเจียงดาวนะครับ นี่ ซึ่งตั้งองค์กฐินอยู่ตี้หน้าวัดแสนหลวง เพราะบ้านผมอยู่ใก้วัดแสนหลวง แล้วก็เป๋น ป้ออาจ๋ารย์หั้นโตย ก็เลยว่าไปตั้งตี้วัดแสนหลวงหั้น ตี้ 25 ก็จะไป 7 โมงเมื่อเจ๊า ไปเดินทางออกไป ท่านใดมีกุศลเจตนาใค่กิ๋นฮ่วมตานฮ่วม หรือว่าไปทำบุญตวยกั๋นก็เจิญได้นะครับ ตี้วัดแสนหลวงก็เอารถไว้ประมาณ 5-6 คัน สำรองไว้ตี้ศรัทธาจะไปร่วมนะครับ กับกระผมต้องขอขอบคุณ ด้วยกุศลเจตนาตี้ท่านทั้งหลายได้กิ๋นฮ่วมตานฮ่วมนะครับ ท่านพระคุณเจ้าครับ ท่านพระคุณเจ้าว่าธงกฐินตี้มี เอาต้นเหตุมันก่อนพ่อหนาน ครับ ต้นเหตุของก๋านกฐินเหรอครับ ต้นเหตุของธงมันมาจากไหน อ๋อ มันมีอยู่สองประก๋านนะครับ ตี้เก้ากับผมได้ศึกษาและได้สดับรับฟังจากท่านผู้รู้ ตี้เปิ้นได้อธิบายไว้นะครับ มันจะมีธงจระเข้นะครับ แล้วก็มีธงนางเงือก มีธงจักเข็บ มีธงเต่า นี่นะครับ ตี้มีไปตวยกฐิน ซึ่งมันก็เป๋นปรัมปราอย่างนึ่งว่า ตี้เป๋นจระเข้นั้นนะครับ มีมหาเศรษฐีคนนึ่ง ซึ่งกรอบด้วยความตระหนี่ความจิ ก็คือบ่กิ๋นบ่ตานนะครับ ก็ได้ เถิงก๋านมรณะไป ก็เถิงหมดกาลกิริยาก็ไปต๋ายไปเกิดเป๋นจระเข้ อยู่ตี้คุ้งน้ำใก้คฤหาสน์ของตั๋วเองนะ แล้วก็ฝังทรัพย์สมบัติไว้ตี้ใก้บ้านของตั๋วเองตี้คุ้งน้ำนั้น เมื่อคนตังหลาย ไปมาไปมาก็จะป้องกั๋น บ่หื้อคนมาเอาทรัพย์ของตั๋วเก่า ตี้อยู่ตี้คุ้งน้ำ คันเมื่อมีกฐิน มีกฐินเนี่ย เปิ้นจะมาตอดมาตานผ่านตางน้ำ โอ้ จะเข้นั้นก็มีจิตใจ๋ตี้ว่าใค่ตานกฐินไปเปิ้นนะครับ ก็พยายามจะไปกับเฮือ แต่ว่าเนื่องด้วยเป๋นสัตว์ บ่สามารถจะไปกับเปิ้นได้ ก็เลยเอาต๊อง เอาหลังตั๋วเก่านะครับ ประคองเฮือไปทอดกฐินนะ แล้วก็เมื่อเถิงตี้คุ้งน้ำตี้ฝังสมบัตินั้น มันก็ได้บอกว่าขอได้ตานกฐินโตย และก็ได้ฝังสมบัติไว้ ณ ตี้คุ้งน้ำแห่งนั้น เอาไปทำบุญทอดกฐินโตย และก็ขาดใจต๋ายไป เมื่อทราบอย่างนั้นก็ได้ไปเอาทรัพย์สมบัติตี้แกฝังไว้นะ เอาเป๋นปัจจัยในก๋านทำบุญทอดกฐิน และก็เพื่อเป๋นอนุสรณ์หื้อกับจะเข้นะ ก็เลยตั้งเอาธงเป๋นฮูปจะเข้นำเฮือไปว่า เนี่ย อันจะเข้ตี้เป๋นเศรษฐีในอดีตชาตินะ ได้ร่วมทำบุญโตย ก็เลยหื้อมีจะเข้ติดต๋ามไปเป๋นธง อันนี้เป๋นธงจะเข้นะครับ ซึ่งบางต้านเปิ้นก็บอกว่า ก๋านเดินไปตางเฮือนะ มันต้องไปเจ๊า มันต้องไปเจ๊า ก่อนเจ๊าก็เอาสัญญาณ รับสัญญาณว่าดาวจระเข้ออก จึงออกเดินทางไป กว่าจะไปสว่าง เพราะว่าวัด ต้องไปตางน้ำนะครับ ก็เลยอาศัยดาวจระเข้ตี้จะออกเดินทาง ดังนั้นก็จึงหื้อจระเข้เป๋นนิมิตหมายของก๋านตี้จะออกเดินทางไปทอดกฐิน แล้วความสำคัญของจระเข้นะครับ เปิ้นว่ามันมีความอดทน บ่อดบ่อยาก อดทน แล้วก็เด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ผู้ใดได้มีเป๋นเจ้าภาพธงกฐิน ก็จะทำหื้อเป๋นผู้ที่มีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ แล้วก็บ่อดบ่อยากครับ มีกิ๋น อันนี้ก็เป๋นกุศโลบายของบรรพบุรุษของเฮาอย่างนึ่ง ครับ และสำหรับนางเงือก และก็เต่า อันนี้ก็เช่นเดียวกั๋น ก็เป๋นผู้ที่มีอนุโมทนากฐิน ถึงแม้จะเป๋นสัตว์เดรัจฉาน บ่ใจ้เป๋นมนุษย์เตื้อนะครับ แต่ก็มีจิตใจ๋ที่น้อมริ่ง ใค่กิ๋นใค่ตาน กฐินโตยนะครับ ก็ได้อนุโมทนาในก๋านตานกฐิน ฮ่วมกับมนุษย์หรือว่าบุคคลตี้เปิ้นมีจิตใจ๋กอปรด้วยตางบุญ ก็เลยมีฮูปของนางเงือกเป๋นเตวดาไป ก็บ่งบอกว่าคนใดได้ ตานกฐินนะ ก็ทำหื้อเกิดความผิวพรรณวรรณะผ่องใสงดงาม เหมือนดุจอย่างนางเงือกนางฟ้า ก็มีฮูปธงเปิ้นนำไปโตยครับ เป๋นบริวารของ เนี่ย ของกฐิน และเต่านั้น ปกติแล้วเต่านี่เป๋นสัตว์ที่มีอายุยืนยาวนะครับ เพราะว่าสัตว์ เต่านี่มีอายุถึง 120 ปี๋นะครับ เต่านี่เท่าๆ กับจ๊าง ก็บุคคลที่ได้ตานกฐินนะ ก็จะทำหื้อมีอายุยืนยาวเหมือนกับเต่าที่ได้อยู่ในตางน้ำ อนุโมทนามากับเฮือ ในก๋านตานกฐินของสาธุชน ก็ทำหื้อได้เอาฮูปของเต่านั้นติดต๋ามไปโตย ผู้ใดตานกฐิน นอกจากจะได้บุญได้กุศลแล้ว ก็ยังหื้อมีอายุยืนยาวโตย โดยอานิสงส์ของบุญนั้น นี่ก็เป๋นปัญญาของบรรพบุรุษของเฮา ตี้ได้เอาอุปมาอุปไมยหรือว่าได้เปรียบเทียบไว้ครับ ก็เป๋นตางตี้ดีครับ ต้านพระคุณเจ้า อย่างน้อยตี้สุดก็ทำหื้อเฮาต้านตังหลายเนี่ยได้นึกเถิง ธง จักเข็บเนาะ ป้อหนาน ไปได้เนี่ยครับ ต้านเจ้าครับ จักเข็บเนาะ จักเข็บนี่ก็อยู่น้ำเหมือนกั๋น ไปอันฮ่วมบุญฮ่วมกุศลกับเฮือเนี่ยเหมือนกั๋น เฮือกฐินนะครับ ต้านพระคุณเจ้าครับ ไปฮ่วมกฐิน ถึงแม้จะเป๋นสัตว์นะครับ จระเข้ นางเงือก เต่า ก็มีสี่จ๋ำพวกด้วยกั๋น มีจระเข้ มีจักเข็บ มีเงือก แล้วก็มีเต่า เนี่ย สัตว์สี่ประเภทเนี่ยครับ ไปฮ่วมอนุโมทนาบุญกฐินโตยนะครับ แล้วก็จักเข็บนี่ก็เป๋น ปกติแล้วก็มีพิษ มีอย่างเนี่ย ก็ทำหื้อบุคคลตี้ตานแล้วบ่มีศัตรู ตี้เกรงขามของศัตรู บ่กล้าจะมาราวีทำร้าย อันนี้เปิ้นก็อุปมาอุปไมยไว้อย่างนั้นนะครับ ก็หมายถึงว่าคนมีจิตใจ๋บุญ มีใจ๋กุศลนะครับ มันก็ย่อมแป๊หรือชนะภัยต่างๆ นะครับ โดยเกรงกั๋วบารมีของ ผู้ที่ทำบุญทำกุศลไว้นัก ย่อมก็เป๋นตี้ฮักของต้านเจ้า ย่อมเป๋นตี้ฮักของบุคคลผู้อื่นตี้ได้คบค้าสมาคม ดุจดั่งกัลยาณมิตร กระทำหื้อศัตรูนั้นก็ต้องพ่ายแพ้ไป โดยอานิสงส์ของเปิ้นหุงกิ๋นหุงตาน คนก็ฮักก็หุง บ่ได้ มาทำร้าย เป๋นศัตรูอาฆาตพยาบาทอย่างนี้นะต้านเจ้าครับ เจ้า อนุโมทนาเด้อ ป้อหนาน ตี้เป๋นเจ้าภาพ ครับ ไหว้สาในเมตตาธรรมต้านพระคุณเจ้า ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งนะครับ ต้านญาติธรรมทุกท่าน ช่วงนี้มันเป๋นเทศกาลกฐิน เป๋นบุญกฐิน ดังตี้ต้านเจ้าได้ผายแผ่นาบุญอนุโมทนา เฮาทำได้ เฮาทำเต๊อะ เฮามีจีวิตอยู่นะครับ จะน้อยจะนักนั้นบ่เป๋นหยัง อยู่ตี้กุศลเจตนา ก๋ำลังศรัทธาของเฮา ถ้าเฮาทำไปต๋ามตี้เฮาทำได้ อย่างน้อยตี้สุดนี่เป๋นบุญวาสนากับต๋นกับตั๋วเฮาตี้สร้างบุญสร้างกุศลไว้ พุทธเจ้าว่า ท่านทั้งหลายผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร อย่ากลั๋วบุญเลย เพราะบุญเป๋นตี้พึ่งของเฮา ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ก๋านนำสร้างซึ่งบุญก็นำความสุขมาสู่จีวิตต๋นตั๋วของเฮานะครับ เฮาผมก็ขอขอบพระคุณและก็ขอสวัสดีกับท่านกัลยาณมิตร กัลยาณธรรมทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ อนุโมทนาเด้อ สาธุ สาธุ อ้าว โยมป้อโยมแม่ตี้ฮับฟังอยู่ตางบ้าน ใผจะโทรมาสนทนาธรรม โทรได้เด้อ 0631639 950 เจริญพรแม่วลี จ้า อาจารย์ทำบุญกับป้อหนานให้แม่ 100 หนึ่ง อาจารย์โอนเข้าไปให้แกหน่อย จ้า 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 แม่วลีเนาะ แล้วก็ทำของอาจารย์ 100 ที่ของสถานีอะ อ๋อ จ้า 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 เป็น 200 นะ จ้า จ้า เดี๋ยวให้ก๊อฟกลับมาจะโอนให้ จ้า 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 บุญรักษาจ้ะ จ้ะ อนุโมทนากับแม่วลีตวยเด้อ ตี้ได้ร่วมทำบุญกฐินของป้อหนานสายัณ และทำบุญสถานีวิทยุเนาะ อ้าว 0631639950 063163 9950 0631639950 0631639950 โชคอยู่ที่การแสวงหา วาสนาอยู่ที่การกระทำ ต่อไปขอเชิญรับฟังรายการ 063163 พระครูไพศาล 99 50 วัดทุ่งปัก อ้าว บ่มีใผโทรมาก็จะอู้ไปเนาะ โยมป้อโยมแม่ท่านผู้ฟัง ช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงเด้อ เมื่อช่วงบ่ายตะกี้ได้ยินฟ้าฮ้องฝนตกมาหน่อย แล้วก็มีช่วงเจ๊าก็เย็นหนาว ช่วง บ่ายๆก็ฮ้อนเนาะ ก็ระมัดระวังสุขภาพร่างกายของคนเฮาตวยเด้อ มันจั้งปรับตั๋วบ่ตัน จะระมัดระวังตวยพ่อง ศรัทธาญาติโยม โยมป้อโยมแม่ท่านใดที่จะมีเจตนาร่วมบุญร่วมกุศลกั๋น เจริญพร แม่พรกรมอุตุ โอ้ จุดเด็กอะ 7 โมงเจ๊า ฝนตกฟ้าฮ้องเลยอะ จ้ะ จ้ะ ฝนก็ตกดีอยู่อะ เดี๋ยวฟังเลย จ้ะ จ้ะ ก็ จ้ะ ตกเอาจังนะ ฟ้าฮ้องเลยเนี่ยอะ ต้องเตรียมตัวตกก็ ตกอะ จ้ะ จ้ะ เออ นมัสก๋ารจ้ะ จ้ะ บุญรักษา ใผจะโทรมาก็ยังมีเวลาอยู่เด้อ 0631639950 โยมป้อโยมแม่ ปี๋นี้จะหนาวสั่นหรือว่าปี๋นี้จะได้นุ่ง เสื้อกันหนาวได้สักกี่วัน มันก็เป๋นอนาคตเนาะ เป๋นสิ่งตี้เฮาบ่ฮู้ สิ่งตี้สำคัญตี้สุดก็คือปัจจุบัน โยมป้อโยมแม่ ถ้าเฮาสำรวมจิตสำรวมใจ๋ บ่หื้อป่อยจิตใจ๋ของเฮาเตลิดเปิดเปิงไปแอ่วไก๋ ก็หมายเถิงกับว่าบ่หื้อมันไปเศร้าโศกกับเรื่องอดีต บ่หื้อมันวิตกกังวลกั๋วเรื่องอนาคตตี้มันยังมาบ่เถิง ฉะนั้นเฮาจงอยู่กับปัจจุบัน สร้างปัจจุบันนั้นหื้อเกิดความสุข ก๋านสร้างปัจจุบันหื้อความสุขก็คือ หมายเถิงคำว่าเฮาสำรวมวาจ๋าเหีย เฮาบ่ต้องไปเล่าขวัญนินทาใผ เปิ้นก็จะบ่เล่าขวัญนินทาเฮา ถ้าเฮาไปเล่าขวัญนินทาคนอื่น ไปยุ่งเรื่องของคนอื่น มันก็จะทำหื้อจิตใจ๋ของเฮานั้นมีความร้อนและมีความวุ่นวาย แล้วเฮาก็สงบอยู่ จิตใจ๋จะไหว้พระสวดมนต์ หรือจะอ่านหนังสือหื้อเป๋นจิตเป๋นสมาธิ หรือเฮาจะนั่งวิปัสสนาเฮาก็ต๋ามเนาะ เตี้ย โยมป้อโยมแม่ ฮักษาจิตของเฮาหื้อผ่องใส จะไปหื้อจิตใจ๋ของเฮานั้นขุ่นมัว ก็จะทำหื้อจีวิตของเฮานั้นก็มีความยืดยาวนั้นเกิดขึ้นได้ เถิงโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนตางร่างก๋าย แต่อย่าหื้อจิตใจ๋ของเฮานั้นได้ป่วย เพราะว่าร่างก๋ายมันป่วย ถ้ามันฮักษาหาย มันก็หาย ปอฮักษาหาย มันก็บ่เหลือซะเนาะ ต๋ามวิถีชีวิตของคนเฮา อย่างโยมป้อโยมแม่รับฟังเสียงของลูกตุ๊นี้เนี่ย ก็บ่ฮู้ว่า จะไปเถิงวันไหน ยามไหน ตี้จะจัดรายก๋านวิทยุ และก็เป๋นสิ่งตี้จะหันได้ว่า ต๋นตั๋วของลูกตุ๊นั้น จะทำหน้าตี้ในความเป๋นพุทธบุตรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ดีตี้สุด ในก๋านเผยแพร่ บอกในสิ่งตี้ฮู้ ในสิ่งตี้บ่ฮู้ เฮาก็จงเรียนฮู้ วันนี้ก็สุดท้ายนี้ก็ได้เดินทางมาสุดท้ายแล้ว ขอความสวัสดีมงคล อันเป๋นสิริมงคล อำนวยอวยพรหื้อโยมป้อโยมแม่มีสุขภาพร่างก๋ายและแข็งแรง เหมือนกั๋นจุ๊ผู้จุ๊คนเด้อ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง อยู่ที่การแสวงหา วาสนาอยู่ที่การกระทำ ต่อไปขอเชิญรับฟังรายการธรรมะยามบ่าย จากพระครูไพศาลสุตากร วัดทุ่งปากเกร็ด หนองหานสันทรายได้แล้ว ณ บัดนี้ บุญที่พึ่ง บุญเป็นนำพาไปพบสิ่งดีๆ บุญเกิดขึ้นสามทาง ทางทาน ศีล ภาวนา